Яаһан хүйтэн бэ эндэ? Наран үнинэй гарахаяа болёо. Найдал гэжэ үгы гү? Хаан король түрэлтэ байгаа һаа, нара гаргаха байгаа. Тиимэ, хабарай ерэхые яаруулха байгаа. Уйдаханай хэрэггүй, юундэб гэхэдэ, хаан корольнай өөрөө шэнэ һара болон мүндэлхэ. Шэнэ һара болон мүндэлхэ. Яһа жагсаал эхилхэнь. Сагаан һараа угтажа, сэсэг шэнги һалбаржа, сагаан сэдьхэлтэй ябагты. Дурандаа сагаалжа, нарандал толоржо, ходол жаргажа ябагты. Һайн һуража, һанаһандаа хүрэгты. Һайн шэлэжэ, һарбайһандаа хүрэжэ ябахатнай болтогой. Сагаан һарын амар мэндэ! Дулаахан дүхэригтэмнай дүтэлөөд байгша уһан хүхэ бар жэлээ угтан золгожо, шэнэхэн энэ жэлдээ шэнэ жаргалтай, шэн бүхэ бэетэй, шэжэр баян хэшэгтэй, шэнхинүүр дуутай, шэдитэ золтой, шангааһа шангатай, шарай залуутай, алаг эреэн бар мэтэ хурса араатай, эреэн гүрөөһэн мэтэ эрэлхэг зоригтой, һүбэлгэн ухаатай, хүшэгүй тэнхээтэй ажаһуухатнай болтогой, нүхэд. Арад зоноймнай Сагаалган үеһөө үедэ мандаха болтогой. Алтан тайзантай буряад театрнай хэтын хэтэдээ хүгжэхэнь болтогой. Сагаан һарын амар мэндэ! Амар мэндэ, Буряад ороноймнай арад зон! Энэ 2022 ондо гүрэнэй Ажалай Улаан Тугай орденто, Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ академическэ Буряадай драмын театр 90 жэлэйнгээ ойн баярые үргэн дэлисэтэйгээр угтажа байнабди. Тиигээд мүнөөнэй орожо ерэһэн уһан хүхэ бар жэлээр бүхы арад зоноо амаршалаад, сэдьхэл тэнюун, баян дэлгэр, энхэ элүүр ажаһуугты гэжэ хэлээд, Сагаан һарын амар мэндэ!